Imannayn ɛzzanin, brrkat daɣ did-nneɣ tiklit yaḍnin ɣ uɣawas-nnun Tifawt lli ɣ a ntɛawan imumn afad ad issan ma s umn d ma f umn. Rad daɣ did-nneɣ yili gma-tneɣ Anir. Tanmirt a gma Sifaw. Gma-tneɣ Anir, iɣ tufit ay aɣ-tbarkt. Ih, ar k-ntckar a Sidi Ṛebbi, ar k-ntḥmad, d ya Rabb nucka-d daɣ dark, nawi-ak d ya Rabb lxaṭaya-nneɣ ya Rabb, nɛtarf mas d is nga xuṭat ya Rabb, s d is ur ngi wid kmlnin. Nḥtaj srk a Sidi Ṛebbi, ad aɣ-tɛawant, ad dima nskar s lxaṭr-nk, dayman ad nskar s ayelli-k issrḍan a Sidi Ṛebbi. Ɛawn-aɣ, tɛawnt ya Rabb kulci imannayn ya Rabb. Tfkt-aɣ ya Rabb dayman lqulub n ttawba wa liman bi Yasuɛ Lmasiḥ. له كل المجد، نصلي. آمين. Amin. Gma-tneɣ Anir, ɣassad, neɣ tseddit n ɣassad, ra nsawel f lmawḍuɛ n ttawba. Mi gan ttawba? Ih a gma, lweqt lli nsfld i tguri n ttawba, neɣ d ar nttini itub flan, neɣ d riɣ ad tubeɣ ɣ kra n tɣawsa. Yeɛni ɣid ixṣṣa a nfhm, yeɛni mas d maci ɣir, yeɛni ad nniɣ tubeɣ wa huwa s-dd-iwiɣ matalan kan lmuckil lli, ṣafi nniɣ ṣafi ur ttuskra, yeɛni ṣafi tubeɣ gis, ndmɣ gis, yeɛni ttawba ur tɛni nnadam. Nnadam iga ɣir yan juz mn ttawba, fa ttawba iga tbddɣ ɣ tɣawsa yan, as-tḥbṣɣ. Fi nfs lwqt, yeɛni, ay ili lbadil, as-ttbadlɣ s kra n tɣawsa yan. Fa matalan, yeɛni, lweqt lli illa kra n yan, lnftarid matalan, dar s kra n lblit, yeɛni, dar s kra n lblit, iri iḥid lblit-a, fa iɣ ka inna ṣafi ra s-ttḥidɣ, yeɛni, ati maci, yeɛni, kan ɣir lidman, ɣila lidman ḥtta ɣ lmcura nnfsiya, lweqt lli ifta matalan dar lmurcid nnfsi, neɣ dar lmutxaṣṣiṣ, ɣ mayd, yeɛni, llant kra n lxuṭwat, iwrni ɣ gan 12 xuṭwa. Yeɛni, neɣ 12 ḥiṣṣa ra tent-iskar kra n ccaxṣ lli dar illa lidman, dar lmutxaṣṣiṣ, bac mit, bac itub ɣ tɣawsa yan, neɣ d bac iḥbs tɣawsa yan, as-tt sul ur iskar. Fa idan ɣid ttawba, yeɛni, lli f nsawal ɣi, ttawba hiya, yeɛni, ad bddɣ ɣ lxaṭaya, ad as-tt sul ur skar laɛmal-a. Fi nfs lwqt, laya lkitabiya lli ar aɣ-ttini, mas d as-ttbadl s kra n tɣawsa yan. Ad tt-skar ɣ lblaṣt-ns. Illa ma itbin lgarru matalan, walakin ar t-tgga kra, ar icta lmska matalan, neɣ d matalan iskar sport ɣ lblaṣṣa-n, acku ɛlac yeɛni ixṣṣa ad tɛemmrt kra lḥaja ɣ lblaṣṣa-n yaḍnin bac fiɛlan ɣ-tanni gan, yeɛni ɣ-ttubt ɣ tɣawsa. Ukan lktab ar aɣ-isawal f mayad, ar aɣ-t-iswḍaḥ, xaṣṣatan ɣ laya-d lli mu ra nsfld ɣ Rumya 12, laya 2. Ad ur tgmzun d ayt ddunit-ad, walaynni gat wiyaḍ tsbadlm iswingimn-nnun, fa tissan maylli ira Rbbi, ad t-igan d aylli iṣlaḥn, irḍu fllas, ig wad ikmmln. Idan a gma ɣ laya-ad ar ttini bi annahu mas d, walaynni gat wiyaḍ tsbadlm iswingimn-nnun, yeɛni tsbadlm iswingimn-nnun, fa ɣid, yeɛni ur yeɛni ɣir bac ad ntub, walakin inni gat wiyaḍ, yeɛni tsbadlm iswingimn-nnun, ad tgim kra n tɣawsiwin yaḍnin ɣ lblaṣt-nsn, fa tissan maylli ira Rbbi ad t-igan d aylli iṣlaḥn, irḍu fllas, ig wad ikmmln. Fa mayad a igan ɣila, yeɛni ttawba ɣ liman lmasiḥi. Yeɛni ɣwad a igan lmfhum lli s-ixṣṣa ad t-nissan n ttawba ɣ lktab lmuqddas. Is ttawba dar s kra lɛalaqa s lxalas neɣ d uhuy? Mzyan, ih. Lxalas ixaṣṣa ya ttuba neɣ d uhu? Waxxa, yeɛni, iqder a skr lxulaṣa-ad, walakin, yeɛni, mnbaɛd ra d-uriɣ as-tfssr uggar, iqder ad iniɣ, ttawba wa lxalas, neɣ ttawba wa liman, ttawba d liman, gan, yeɛni, ra k-ttinin wajhan li ɛumla waḥida. Yeɛni, gan sin wudmawn i yat lɛumla, yeɛni, lli s-t-igan d ufukku, yeɛni, lweqt lli iniɣ ɣila matalan tubɣ. Yeɛni, mas ixṣṣa ad tubɣ wa huwa ḥbṣ ɣ lxaṭaya, ɛtarfɣ s ddnub-in, walakin fi nfs lweqt mit, umnɣ s Lmasiḥ. Yeɛni, ɣ kan nniɣ tubɣ, yeɛni, abadan ur ittɛni lxalas, yeɛni, ur tlli ɣikan lɛalaqa. Walakin iɣ daɣ nucka daɣ s ljanib-yaḍ, aṣlan lktab ar aɣ-ittini kunni hati tmmutm ɣ lxaṭaya-nnun, tmmutm ɣ ddnub-nnun. Fa ɣi ra nḍr ɣi tɣawsa tga muhimma bzzaf, wa huwa zund iɣ d-nusi kra lmayyit. Yeɛni kra lmayyit illa darnɣ ɣila ɣi. Nsrs-as matalan ɣid yat 100 milyun. Nsrs-as ɣid matalan yat 100 drhem. Xta tga 100 milyun drhem matalan, xta tga ɣir 100 drhem. Nini-as xtar. Iz ra ixtar 100 milyun, da ixtar 100 drhem, mas nit ra t-ixtar ɣila lmayyit-a? Immut, ma ra ixtar. Yeɛni, ur yufa ixtar. Fa ɣikan ay iga ttawba, ttawba, hati nkni nmmut ɣ lxaṭaya-nneɣ, walakin Rbbi, lquwwa n Rbbi, nttan zwar lidrak, ntta zwar f lidrak s mas d nkni is nga ɛuṣat, s mas d nkni is nga xuṭat. Acku dinna rad nack a nawi-d lxaṭaya-nneɣ, nsrs-tnt ɣ lguddam-nns n Sidi Rbbi, fiɛlan nkni nga, yeɛni, ɛajizin, yeɛni, nḍɛf, ur nẓḍar ula nɣi a nfukku, ur nẓḍar s laɛmal-nneɣ waxxa bdda riɣ ad skrɣ taɣawsa yad ifulkin. Yeɛni waxxa bdda riɣ ad skrɣ laɛmal ṣṣaliḥa, yeɛni Bulus rrasul ɣ Rumya, luqt nna nqra tabrat n Rumya, tga yat tbrat istahmman bzzaf, waxxa tcqqa ɣ lmuḍuɛ-nns acku tga cwiya falsafiya. Walakin ar tnaqac, yeɛni, ṣṣiraɛ gr ljasad d rruḥ, yeɛni ɣ lmil n ljasad, lmil n ddat dima lxaṭiya, dima nufa a stt nɣr. Darnɣ liṣḥaḥ 8, darnɣ liṣḥaḥ 9, darnɣ liṣḥaḥ 7. Fa iɣ ra stt id nɣr, yeɛni, iqdr, ar ntmnna sul lguddam imkn fllas yili lbrnamaj. Fa maxx ac ur nini i imnayn ad rẓmn lktab? Iyyih, ɛlac lla? Iyyih, ar tn ntnṣaḥ, xaṭr tga muhimm bzzaf, tabrat n Rumya, tga tabrat lli ɣ tfhamt bzzaf n tɣawsiwin, yeɛni lmulxxaṣ n Linjil ar ittili ɣ Rumya, yeɛni, mulxxaṣ n tbrat kullu n Lmasiḥ, n Yasuɛ Lmasiḥ. Ar tt nttafa kullu tlla ɣ Rumya, xaṣṣatan akkʷ luqt lli ɣ nurri matalan s Rumya 7, Rumya 8, Rumya 9, yeɛni, ɣilli isawal Bulus rrasul, isawal f ṣṣiraɛ, isawal f, yeɛni, timmiɣt gr ddat d rruḥ. Yeɛni, ɣid ar ittini mas d fiɛlan nkki waxxa riɣ ad skrɣ kra n tɣawsa dima ifulkin, waxxa bdda, yeɛni, matalan riɣ ad skrɣ taɣawsa ifulkin, walakin ur as ufiɣ baɛḍ lmarrat. Yeɛni, Acku ddat tga ḍaɛifa? Ddat tga ḍaɛifa, d ad ur nttu mas d ɣmklli s nsawl ɣ lḥalqat lli zrinin mas d ṭṭabiɛa laṣliya, naɛam, lxaṭiya laṣliya. Ar tɣlab. Is a tɣlab. Dima tlla ginɣ ɣ ugns-nnɣ, ar aɣ tsmyal bac a nɛic lxaṭiya, nɣd a nskr s lxaṭiya. Fa ɣid, yeɛni, walakin ɣ ljanib yaḍnin illa rruḥ, walakin ɣid ma s ra tt nɣlb, nɣlb-tt s liman s Rbbi Yasuɛ Lmasiḥ. Ḥtta iɣ numn ad ur nini, yeɛni, matalan, giɣ amumn, yeɛni, ṣafi ur sul ad xṭuɣ. Fa ɣwad iga lmafhum imkn nkrs lmɛqul ɣid imkn ixṣṣa a tn nrajɛ. D ixṣṣa a nssn bi annahu mas d waxxa nga qiddisin. Lktab ar aɣ ittini tgam qiddisin luqt lli tumnm s Lmasiḥ. Walakin ma iqṣd s lmafhum n lqadasa, mas d Rbbi luqt nna aɣ ittannay, ur aɣ ittannay, imkn ɣilad ur ittannay s ufaw s ɣmklli s lxaṭiya, yeɛni, ur a ittannay sul, acku Rbbi ntta ikrh lxaṭiya. Walakin ma s a ittannay, ittannay ṣṣalib d idammn n Lmasiḥ, yeɛni, ntni a yujjan sifawn, ssntln-t, ajjn-t ar itbayan zund iɣ iga qiddis. Fi nafs lwaqt la yaɛni mayad bi annahu mas d ṣafi giɣ amumn, illa dari ufukku, ṣafi ad skrɣ ɣaynna riɣ. Uhu, b lɛaks, yeɛni, ttawba ixṣṣa luqt lli ɣ nkki tubɣ, luqt lli ɣ nkki tabɛɣ liman s Yasuɛ Lmasiḥ. Ttawba ixṣṣa a tg nnatija, yeɛni, nnatija laɛmal ṣṣaliḥa. Yeɛni, mn lmfruḍ laɛmal, timar n rruḥ lli f nsawl, timar n Rruḥ Lqudus, ayad lli f nsawl bi annahu mas d ixṣṣa a tbayn ɣ tudrt-nnɣ. Donc lli s nnna, yeɛni, ttimar, nkni rad iqqim yan fiɛlan, yeɛni, mani ɣ nḍɛf, nga ḍḍuɛafa illa ntta, yeɛni, ḥtta ra sul nsawl, iɣ t inna Rbbi, f ṣṣiraɛ rruḥi lli ɣ ittili sslaḥ, ma igan sslaḥ n Rbbi lli s nẓḍar bac a srs nwajh kulci tiɣawsiwin-an. Fa lmuḍuɛ-ad, mayad iga lmuḍuɛ istahmman bzzaf, iga lmuḍuɛ mqqurn, walakin ka xulaṣa imkn laya lli aɣ isbayn yat lɛalaqa ma bin ttawba, ma bin liman, lli huwa taɣyir n lfikr, lli illan ɣ Irqqasn, lli skrn irqqasn, liṣḥaḥ nɣd ifr wiss 3, tifawt tiss 19. Hiyya urri-at-d s uɣaras, turrim-d s dar Rbbi ay iɣfr ddnub-nnun, ad d-ackn ussan n lɛfu ɣ dar Siditnɣ. Ida, yeɛni, imkn lli nsfld ɣ laya mas d, lakin hiyya urri-at-d s uɣaras, yeɛni, nurri s uɣaras, matta uɣaras-ad, aɣaras n Lmasiḥ, aɣaras n lḥqq. Turrim-d s dar Rbbi, ay iɣfr ddnub-nnun. Lhadaf ɣid bac Sidi Rbbi, acku nttan a igan, nttan a ra iɣfr ddnub, nttan a ra isamḥ. Yeɛni, ccrṭ iga-t ɣir a dars nurri. Yeɛni, bac ar kudnna, ad d-ackn ussan n lɛfu dar Siditnɣ, dar Siditnɣ Yasuɛ Lmasiḥ. D ḥtta Buṭrus luqt lli nqra ɣ Irqqasn liṣḥaḥ wiss 2, ntta f mas d Buṭrus iskr yat lɛiḍa mqqurn, acku dinna llin gis ljumuɛ, kulci sfldn, ibdu isnd mn lktab, ar asn icrḥ kra n tɣawsiwin lli ɣ asn isawl f Lmasiḥ. Ɣ tgira Buṭrus inna-asn awal iga muhimm lli mu ra nsfld ɣ laya lli inna Buṭrus ɣ Aɛmal Rrusul, yeɛni ɣ Irqqasn, liṣḥaḥ 2, ifr wiss 2, tifawt tiss 36. السنات كلو يا آيت إسرائيل، تحقاقم يزد يسوع عاد اللي كني تصلبم، يستيقا ربي د سيدي تنخ، إيق د المسيح. هي غمكلي منسفل، يعني غ الآية ياد اللي سيدنا بطرس من بعد اللي غيسكر العظة ياد اللي مقورن، يعني يفكيسن أوال اللي قران اللي هو يعني ديما يقات الدعوة س التوبة، التوبة يدنا مسدسة تكمل س الإيمان س يسوع المسيح، يعني وريق غير التوبة ولكن أتامن س يسوع المسيح. دي التوبة يمكن تقات نقطة مهمة مس الدوري انت، غمكلي سنا، يعني لا تؤهلنا للخلاص، بل يعني التوبة للخلاص ما تسكر انت تؤهلنا إلى أعمال صالحة. يعني تيخصى من المفروض تبين النتائج بعد الإيمان، بعد الوقت اللي غ نومن س المسيح، أشكو نتيجة الإيمان نس يخصا أتبين تيغوصيوين. إزد إني إز توبة غيلا، توبة خ كرا الحاجت، إز ريكرا درغني الداغ الخطأ، عصو غني الداغ، إزد الداغ توبة نغد مانيك؟ إز توبة راه التوبة تيا تكليت، نغد را يستعاود، نغد مانيك؟ إيه، غمكلي ساكن يا قوما، يعني، نكني نقا خطاة. تلا دارنا الطبيعة الخطيئة. تي غميد ساكن، يعني، غ تبرات رومية، تقايت نقطة يسوه من بزاف. أرقيس يترق الرسول بولس النقطة ياد. يعني، نكني أكيد وريس نقا ملاك، أنني، يعني، وري يمكن نعيش الخطية. ديما يخص التوبة تجدد. يعني، ولكن لا يعني ما ينسي خص بدا سكر نفس الخطية. أشكو تلا دا الخطية اللي قان خطية للموت، ممكن اللي يساول ورقاز يوحنا غ تبرات نس. فإذا، يعني، غير الوقت اللي تيني غنكي مثلًا يت تغوصا، أري يتجا باش أي يتبدو ربي، نغد أي تجا باش تسكا يت تغوصا اللي وري السردين سيدي ربي، غير دا سي خص تقاور، غادي، يعني، يمكن اللي سنا ديما، أداش غتوب التوبة، التوبة الحقيقية. غير قدام سيدي ربي، ماشي غير الندم، يقدر هاد الندمة، ولكن باش تغير، يعني، باش هي لي التطبيق، هي لي البديل، هي لي، يعني، مين اللي كان مهم وهو التوقف، يعني، أشكو لا المشكل غير يسكر الخطية، دي يستمر في الخطية. يعني، يستمر في نفس الخطية، إلا، يعني، ما يداس يخصا تنفهم. يعني، صدر رتوبة، مثلًا، غ تغوصا، يعني، خصك تحبسو. ولكن تقرا ديك الخطية، تقرا ديك تغوصا، دين غير ديما خصها توريغ. ديما كليسنا الكلمة ن ربي، ديما توريغ، را تروس لقدام ن ربي، دا دور نتدعو ديما س تبرير ذاتي، نغد أنني يس نقا كرا، نغد أنني يس نقا ويد كملنين، نغد ويد صلحنين. تيقات هاد النقطة، غ تزاليت، الوقت اللي نساول ف تزاليت، نساول ف الصلاة الربانية، اللي كن قيس يات النقطة، إيقات أداغ ور تشكمت ي تسست، ماش فكو ياغ ي إبليس. إيه، تيلي حتى يات النقطة قبل نس زوار، غفراغ الذنوب نا، يمكن لي نتسامحو لهم، كني واللي غير يسكر النار. يعني حتى الشرط بأنه، يعني، باش التوبة يوغد الخطايا نوغد سيدي ربي ناس سمحي، من المفروض غير حتى كتسامحي مية دنيا. فغيد، يعني، بالنسبة للنقطة تيس سنات اللي مترقت كي غيد، وهو، يعني، أداغ ور تكشمت ي تسست وايني فكو ياغ ي إبليس، يعني، غيد، أشكو يمكن، يعني، تجربة تقا نغد الاختبار، يعني، نقا معرضين نكشم ي تجربة. إذا الرب يسوع المسيح س وقايو نس، الوقت اللي تعمد، أر تيني الكتاب مسد الوقت اللي تعمد غ وفوس ن يوحنا، غ نهر الأردن، الوقت اللي داس إلا الروح القدس يقوز فلاس، يفتا إنك الوقت اللي يفتا س ودراران، يعني، يزوم قيس المدة 40 يوم، يعني، يوشكان الشيطان راه تيتجرب. ولكن يسنت ما يقان السر، ما يد مامنك أس يسوع المسيح س يتواجه الشيطان، نغد مامنك س يغلب الشيطان، يجي حتى كان ينضرس، بأنه نقا معرضين أنكشم ي تجربة، نقا معرضين أني نغلب لاص، ولكن نزري. يعني مامنك س را نزري. الكتاب راه غير تيني مسد الآية اللي مو را نسفلد غيلا، كتيني بأنه مسد ور تلي، يعني، أي تجربة لا مقيسة يا ربي، وري يمكن أكون قيس يسرس، أبلا يغ ياد إلا المنفذ، غادي إلا فوق، زوار نسفلد ي الآية وكان نكمل في النقطة يعني. هان ور را تزريم أبلا تسست اللي زراين مدن، ولايني ربي اللي د وري تضان غ واوال نس، ور را كن ياج ي تسست اللي مي ور تزدارم، ولايني راد اون يسكر مامنك تفوغم غ تسست ان. أد تزدارم أ ستزريم. أد نوري إذا نا ي الرب يسوع المسيح. مسد الوقت اللي لا تجربة ديما ما سيتواجه الشيطان، سيتواجه س واوال ن ربي، س الكلمة. بالرغم مسد الشيطان تيقا يسن أوال ن ربي، يعني الشيطان أر اس يتيني أتي تيورا الكتاب نغد أتي نا ربي، يعني دارس المعرفة ف مياد، يعني الوقت اللي نسفلد ي القصة ياد، يعني راه انت فاهم سد الشيطان يس يسن أوال ن ربي، تنترتي تاوي لنا ربي غمكاد ينا، ولكن إناياس واتي لنا داغ ربي، أتور تجرب ما يور تجرب من الوقت لا سيسكر كلشي التجارب. فالوقت اللي نلا تجربة ديما تيسلح نغ يقات الكتاب المقدس. خصها ديما أن أيك هو اللي ف را نعتمد. دار انتظار بالروح القدس، أشكو مين يقان الدور الامتلاء من الروح القدس نغد باش أدانا يلي الروح القدس لحياتنا، وهو مامنك س را نتغلب الخطايا، مامنك س را نحاول نعيش بلا خطية، يعني دا تعيش، يعني ديما كان يخصني نستنى مسد الصورة النهائية، يعني خليتي خصك قيس نسموقول ي النموذج. أشكو يمكن داسيغ الإيمان ينو مثلا تربط غد صفة، نغد صفة ويربط الإيمان، نكي يقدر نكي رد، يمكن رد سقط، رد ضرغ، ولكن يعني زي غدر غير زي خص يضر الإيمان. وهو إذا ما هي النموذج غيد يقات سيدنا يسوع المسيح. فالمسيح الوقت اللي ديوشكا يعيش المدة دي محضر الناس، يملاغ كرا الحياة، يعيش حتى نتا الألم اللي نتعيش، يعيش التجارب اللي نتعيش، يعيش يعني جميع الإغراءات، جميع المتوصيين اللي لانين. يعني سيدنا يسوع المسيح يملاغ النموذج مامنك س را نتواجه مياد، نتا يزري غ مياد، نتا دينا يتألم الوقت اللي نتألم. نتا أردينا يتحسو الوقت اللي نتحسو نكني س كرا ن تغوصا. فما أنا ف خصا نيك الصورة نغد نيك الإيمان نغد ما نسموقول الشخص يسوع المسيح ديميغ زون ديغ نيت. إلا نتا غيلا دغي غ وفلا ن الكسد، نكني مثلا نسكر غير ك ديما نسموقول نلكم الرجان، غير كتغين، اللي يقات يسوع المسيح، نلكم الحياة المثالية. ولكن أدور نتو نكني ديما يزد الخطية راه تجار نطر، نتا كوير نطر. ولكن يخص الحياة القداسة، يقات واخا كانت تدبدوبات غمكا، ولكن راه قلينت. هادو سكرنت غمكا دارت تكوين. ديما نكني را نقلي، را نتحول باش أن يسوع المسيح نتا ريقان المثال يكملن، نتا ريقان النموذج نتو دارت نغد نتا في خصة. لمن سرس يعتمد، ور يعتمد ف وفگان، يعني أشكو المشكل يان، يعني را نتقارن مثلا غ كرا يان، يعني نسكي يسقط غوان. يعني ور سار نقارن أگايو نغ د وفگان. أبدا، ياه. نسموقول الصورة الأسمى لي گانت يسوع المسيح. إيه، مهما أفگان إنا را يتيگي، يگان بدا الدين، يگان الراجل، بدا يتزالا، بدا يسكر، يعني ور إخصا أد نربط الإيمان سرس. نتا أشكو يگا قابل باش يخطو، ولكن غمكلي نسن ديما الخطية نكني هاتي، يعني اني نسن، يعني ختيد إخصا أ نفهم العلاقة يات. لا يعني بأنه ماسد نكي إغ گيغ مومن سار دور تخطيغ، ولا يعني بأنه ماسد نكي إغ گيغ مومن زميني إس د تشجاعغ الخطية. بالعكس، يعني الضروري لي البر الذاتي، أد حسوغ س وگايو ينو إس گيغ كرا، صافي، يعني گيغ تدعى الكمال، نيغ هاتي ور إلي ما يگان زود نكي. في نفس الوقت أدور تينيغ هان نكي گيغ إلا داري الطبيعة الخاطئة، گيغ خاطئ، راد نستمر غ الخطية، أوهو، يعني خصا را تسكر تيزدان. يعني ما خصا أ تسكر، هو ديما التوبة خصا أ تجدد. لوقت لي نيت سقطغ، لوقت لي نيت ضرغ غ كرا ن تغاوسا، يعني ديما تتوبغ إ سيدي ربي. وريغد، أرد ديما زيگيزغ باش أد لكمغ س الصورة النهائية س تيگان د يسوع المسيح. آمين. أفاد إمناين عزانين أد فهمن الموضوع أد مزيان، را نسكر يات الخلاصة. إيه. ننا ماس التوبة تگا أگزوم بهرا يستاوهمان غ وفوكو نغد الخلاص. معلوم، إيه. نيني ماسد، لوقت لي دارنغ تلا التوبة يگان صادقة، غ النتائج نس أر تيلي الابتعاد، أر نتاگوگ ف الخطيئة، لوقت لي نتوب. إيه، إيه، فعلا. يعني غير ختيد المكملات نسن، يعني غمكلي س تنيت بأنه ماس التوبة تگا يان الجزء مهم من الخلاص، ولكن لا تعني الخلاص. في نفس الوقت يعني ماسد النتيجة ن التوبة، يعني تگات الابتعاد عن الخطايا، ولكن ديما المكمل نس يگات باش أ نوري نامن س المسيح، يعني ماشي غير التوبة، ولكن حتى أ نامن س المسيح. النقطة دا السوبر وهو ماس التوبة، يعني غمكلي س ننا تغيير الفكر. ف لوقت لي ننا تغيير الفكر، إغ دار گيس نوري س يات النقطة، يعني أشكو المشكل ما تيگان، يعني الفكر نغ إغ ينكر الإنسان غ مثلا الدين، كرا ن تمازيرت لنفترض غ برا. يزضار أ يسموقول كرا ن الحوايج لي ور د يسموقول كرا ن يان يادي نكرن غ كرا ن تمازيرت نغد كرا ن البلاصة لي يگان محافظة. يعني مثلا يزضار أ يتاني كرا ن تغاوسيوين، مثلا نفترض تمغارت ور تلسي الحجاب. ولكن گا دارس غاين عادي، گا دارس زوند عادي، ولكن كرا ن يان ياضنين مثلا يادي نكرن غ تمازيرت إغ يزرا زوند مايان، يعني زي تقف الشكل. فعلاش؟ أشكو الفكر نس إلا گيس غاين، ف غيد غيلاد ما يخصان وهو أ نغير الفكر. أ نبدو أ نتغيار الفكر، غاي حاجة غادي غير جددوا النموذج. أذهانكم. إيه، تجديد أذهانكم. إيه، غ رومية 12، أتين نغر د گيس الآيات باش أ نجدد الأذهان نغ، غمكلي نسفلد إ الآية. تلا يات الآية ياضنين غ قسم 26، الآية 20، تنت نرا باش أ نقرا گيس الآيات قبل أ يتسكر الخلاصة. دار نتمنى غ إمناين نغ إ تنين غمكلي س ننا، ديما تونس الكتاب، أدور تون ماس تبرات ن رومية يسيا مهم بزاف. غمايات خاصة المقاطع، يعني غ الموضوع نغ لي تيگان التوبة. ف را نسفلد إ الآية. بشرغ زوار إ أيت دمشق، د أيت أورشليم د اليهودية كولوت، د إلما لگنوس، أر اسن تينيغ أد توبن، أضون د س دار ربي، أر سكارن الأفعال لي مالنين التوبت نسن. گماتنغ أنير، أر ك بهرا نسيمغور، أر ك نسنيمير ف إسيسفيون أد لي اغ تفكيت. Tanmmirt a gma Sifaw. Aytma d istma, ɣ tsdit lli d ikkan lgwddam, ra nit sul nkmml f lmawḍuɛ ad n ttuba. Awkn inɣin, ar tikklt yaḍnin, awkn ibark Rbbi.